Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. A yid aɣ-d-itun ɣer temsirt n umsawaḍ, tasugurt tamezwarut, adlis Abrid n umurs. Tfradditi. Ẓrat tawlaft-ad, tinim ma deg-s tẓerram. Ma tẓerram tawlaft-ad? Nnas, win gmat? Ayyuz. Ar ẓerraɣ tawlaft-ad, yan urgaz d yat temɣart, sin tazzanin. Ayyuz nnek. D mit yaḍnin? Kemmi? Ar ẓerraɣ tawlaft-ad, baba, imma, gma, ultma. Ayyuz nnem. Wid, ma d asen-nettini, baba d imma d gma d ultma, ma d asen-nettini? Yalla, swin gmat. Tawja, ayyuz nnun. D asen-nettini tawja, alsat-as. Tawja, ayyuz. Rad nẓer kuyan gitsen d isem-nnes. Ad nẓer baba ma d as isem, nẓer imma ma d as isem, nẓer gma ma d as isem, nẓer ultma ma d as isem. Yalla, tfradditi. Baba isem-nnes Ziri, isem-nnes Ziri, alsat-as. Ziri. Imma isem-nnes Tunaruz, Tunaruz, alsat-as. Tunaruz. Ayyuz. Gma isem-nnes, ma isem i gma? Ayyuz, isem-nnes Wamim, isem-nnes Wamim. Amma ultma, isem-nnes Tumert, alsat-as. Tumert, Tumert. Ayyuz nnun. Ɣilad lliɣ nẓra tawja n Ziri, rad nmatti ad nẓer Tumert ad tessenked ixef-nnes, tessenked imma-s. Ẓrat Tumert ma rad tini iɣ rad tessenked ixef-nnes. Yalla, swin gmat. Kiyyi. Ayyuz, rad tini: nekki isem-inu Tumert. Nekki isem-inu Tumert. Ayyuz nnun, nekki isem-inu Tumert. Amma ma rad tini Tumert iɣ rad tessenked imma-s, ma rad tini? Imma-s ur ɣin tella, ur telli ɣ tama-nnes, ur tḥaḍer. Ma rad tini? Rad tini: nettat isem-nnes Tunaruz. Nettat isem-nnes Tunaruz. Ayyuz nnun. Rad nẓer awd Wamim rad issenked ixef-nnes. Ma rad yini? Yalla, mkelli tenna Tumert, rad yini: nekki isem-inu Wamim, nekki isem-inu Wamim. Rad issenked baba-s, ad aɣ-yini isem n baba-s ma d as isem. Netta isem-nnes Ziri, netta isem-nnes Ziri, netta isem-nnes Ziri. Rad tsektiɣ mas d taguri-ad nettat d netta ar tent-nessemras tizi, kra n usurs n umsawaḍ nna ɣ ur illi walli f a nsawal. Ilin kra n isursen n umsawaḍ, niɣ nit illa, ar nettini awd nettat niɣ netta. Ɣilad rad nẓer Tumert d gma-s. Rad aɣ-tini ma d iga wad lli illan x tama-nnes. As rad tini, ẓrat tawlaft-ad. Rad tini: wad gma. Wad gma. Wad gma. Rad nẓer, ẓrat tawlaft-ad n Wamim d ultma-s. Ma rad yini Wamim? Rad yini: tad ultma. Tad ultma. Tizi lli ɣ a nsawal f ufrux ar nettini wad. Lli ɣ a nsawal f tefruxt neɣ tarbat neɣ taḥecmit ar nettini tad. Tad tga tin tawtemt, wad iga win awtem. Ayyuz nnun. Tad d wad ar ten-nessemras iɣ aɣ yaẓ walli f a nsawal. Iɣ aɣ yaẓ, yili ɣ tama-nneɣ, ar nettini wad niɣ tad. Rad nẓer yat tawlaft lli ɣ n yaggug walli f a nsawal. Ẓrat tawlaft-ad. Ma s rad nini? Is rad nini wad? Uhuy, ayyuz, rad nini: wan ameddakel-inu, yaggug fell-as. A nettini: wan ameddakel-inu. Ẓrat tawlaft-ad lli ɣ tella Tumert. Rad tsawel f tselmadt-nnes. Ma rad tini? Rad tini tad? Taẓ-as? Ur as taẓ, ur telli ɣ tama-nnes. Taggug fell-as, ma rad nini? Tan, isem-nnes taselmadt-inu, niɣ tan taselmadt-inu. Tan taselmadt-inu. Ẓrat tawlaft-ad tameggarut lli ɣ illa Wamim d yan urba. Ma rad as-yini Wamim? Nnas ameddakel-inu, ameddakel-inu, ameddakel n Wamim, wid gan imeddukkal. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin, ɣ temsirt yaḍnin.